Insung Maicham, August tarik 3, baptisma chang dingte. Changtel: Nasepte bung 16, chang 33. Zia jan ma ma chun a voknau belimte chu a silpiak a, tichun, khawdang lo in ama leh a inkuanpite chu baptisma a chang tau hi. I thugin un, i sualnateu sim ah, Khrist chu a hukdampa ding ua ging ah puangdokte leh a chateu chansak ding ahi, a ti ahi. Khrist chanchinpha hi ah a la gingte haw kha piting hi ngei ding ah a hun ginchâk a um a, zia chu tawh kiton in Bible ah sungkuan ah baptisma chang Philip inkuan, Philip suangkul tâng vêngtu leh a insung mite, Nasepte bung 16, chang 33-na lam ah kha i mu a, leh Stephanas te sungkuan i muteu ah khan naupangte'n a chan lonau thu a um puai. Thuthunglui hun ah khan le Pathian mite lak ah naupangte a pang sek ui. Sungkuan ah kigen phat leh insung ah umte zosia a huap vek sek hi. Thuthung thak dik dik ah hin naupangte a panlona ding uh thu a um lo ahi. Justin Martyr, nine, AD 130 a pat 200, kochuampate lak ah mi chun hukdamna chu nausente leh naupangte huap ah mi zosia kiang ah piak ahi ti a gen a. Origen, AD 185 a pat 254 in le apostolte bawl dan dungzui a kochuamte'n nausen baptisma a sut zom dan uh thu a gen hi. Tu chan hinle pitingte bep hilo in, naupangte le hepina thuthung ah thutiam goluatu, ginna insung mite ahi ziak un, baptisma chan hi a golua uh ahi. Baptisma i chansak sek uh ahi. Baptisma chan hi hukdamna ahi pua, hukdamte thilchan etsakna leh mêlchikna ahi. Jesu Khrist gingtute chu baptisma a chang sek uh ahi.